Aytma d istma, azul. Hayyaɣ ditun tiklit yaḍnin ɣ uhil-nnun n tiram, Ma rad necc ɣassad. Lalla Faṭima, ma rad necc ɣassad i Rebbi? Imẓran-nneɣ iɛezzan, slam Rebbi fell-awen. Ɣassad, in ca Llah, ra nsker lḥelwa s ḥebb lmluk, cerise. Ra gis nḥtajja sskkar asmar, neɣ d sucre roux. Ra t nḥtajja ɣer i lmul, netta d tmudit. Ra gis nḥtajja kraṭṭ teglay, akeffay, darnɣ ɣid sskkar vanillé, neɣ d lvanille yakkan lmadaq, nnekha n lvanille. Darnɣ ɣid sskkar sanida, aggurn, d aggurn n lluz. Cerise neɣ d ḥebb lmluk. Ra nini bismillah. Ɛla barakat illah. Ya, ḥajja-nu. Abda nzwur, nra nḥtajja lfrran. Nsrɣ afrran 160 daraja. 160 daraja. Ya. Ra nzwur ɣilli s ra ntxdam. Darnɣ ɣid sskkar vanillé d sanida. Ntna ra izwur. Ra fell-as nzayd tiglay. Snat. Kraṭṭ. Kraṭṭ. Bismillah. Lḥelwa-yad trwas imik lflan, mac gis tili ḥebb lmluk. Aytma d istma, ɣikelli bdda nttini, tiglay gisent ttarix. Ya. Sskkar d teglay a zwar mun mzyan. Lḥelwa-yad, nusi-tt ɣ la pâtisserie française. Isem-as lclafoutis. Clafoutis. Ya. Nni trwas lflan. Trwas imik lflan. Mac s cerise, ḥebb lmluk. Ya. Zwar imun sskkar d teglay, dax fell-as nzayd aggurn n lluz. Ad zwar imun lluz mzyan, acku nsna lluz iga cwiya zun d aggurn. Xaṣṣa-t ay imun mliḥ d lxaliṭ, ya. Ur bahra gis aggurn ɣ clafoutis. Ɣayann a f irwas cwiya lflan. D gis akeffay. Ya, gis akeffay. Tiglay d ukeffay. Ya. Zund lflan. Aggurn. Nni taɣarast tga taɣarast s lxabar. Tafransist, yak? Ya. Tiremt tafransist. Tiremt, lḥelwa. Timimt. Dayman nxleḍ bahra aggurn, ɛad ra nzayd akeffay. Aytma d istma, ḥajja-nu ar aɣ tskar tiram n Lmeɣrib ula n berra. Ula tiram n berra. Dayman, acku ɣayann a tsiggilnt tmɣarin. Ya. Rant ad issanent kullu ɣayen lli zerrant ɣ lidaɛat, ttelfazat, lktuba. Ya. Lḥemdullah, ɣilad lmɣarba kkan kullu lɛalam. Lḥemdullah. Ya. S waṣṣaɣ-nnun, aytma d istma, ra nsnemmir bahra ḥajja-nnx. Ḥajja-nnx kullu yax. Ur nekki ka ɣ ddur-ad. Akkun yajj Rebbi. Lḥlib, ra nzayd lḥlib. Acku a tggat bahra tamsumant, ya, fad ad ax tujat tiram ẓilnin, s tɣarasin timaynutin. In ca Llah. Nzayd lḥlib imik s imik, neɣ d akeffay, imik s imik. Netta ra yeggru. Nna ssaɛt lli tamudit d sskkar, ɣer bac ad tẓɣert lmul. Ya. Ɣilad ra nzayd lḥlib kullut. Tuẓan zun d taɣarast n lflan. Lflan. Ya. Ṣafi. Lnna tssrɣit afrran. Ya. Ṣafi, ɣilad lxaliṭ yujad. Darnɣ timkilin lli ɣ ra nssnu lḥelwa, ujadnt. Nẓḍar ad nujad timkilin mẓẓiynt fxti, wala ḥtta mqqurnt, ya, yan lmul imqqurn. Iḍewwer neɣ d iga lmustaṭil. Ya. Am akka yujad. Xṣṣa a nẓɣur timkilin-ad, nni s sskkar d tmudit. Ya. Nẓɣur s tmudit. Gis nḥawel tamudit, neɣ d ɣar imik bac, uhu, ad nit tḥawel imik. Bac a ur ittɣi lxaliṭ. Ad gis ittɣi sskkar. Xṣṣa tẓɣur mzyan. Rarat lbal, aytma d istma. Ya. Samḥi, ad awiɣ taɣenjawt ma s a ttasiɣ sskkar. Sanida, sskkar. Ya. Sskkar aseggan, sskkar aseggan. Iga aseggan cwiya. Le sucre roux. Oui. Sskkar lasmar. Hada sskkar mekka bac ittɣi mzyan ɣ ljnab. Imma, ṣafi, iɣ ur yujad sskkar-ad, nẓḍar, iɣ ur yujad sskkar-ad, sskkar yaḍnin, mac ur ra ifk nafs lmadaq. Nafs lmadaq. Ya. Acku illa gis lmadaq zeɛma? Lmadaq, ya, ur irwas sskkar yaḍnin. Ṣafi, dayman tnẓɣur mliḥ. Fad a gis sskkar, fad a gis ntffi sskkar. Iyyeh, mɛawd? Ɣas taɣenjawt, waxxa. Bismillah. A gis izri mzyan bac ittɣi fin kayn tmudit. Aytma d istma, sskkar-ad iga zun d lbumaḍa, yak ḥajja-nu? السكر؟ يالاه، تموديت، تموديت. ياه، تموديت. تموديت. باش اد ترخو. ياه. غير س يميك ن تموديت سول. زايد اس سول يميك، زايد اس سول يميك. كيفاش؟ وحمير خضرز. هكا؟ يالاه، غمكان. زيد الجناب. ها. ايتما د يستما، ها تغاراست. لا، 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 ظلمت. ها المعقول. الزرب راه يقتل. صافي. تقنية. السكر. بسم الله. تموديت اور ت سول نحتاجا، است نرار س الثلاجة. اشكيد ا حاجانو، اشكيد. را كم سول تخصا؟ هكا؟ ياه، سير، سير. اور تكسوت والو، غير سير. مزيان. غير اد تزعمت، حتى تمغارين را تزعمت. يوك، يوك. يوك، يوك. غير نقامان تراتي السكران. هاكاك. صافي؟ صافي. اد ناوي يات تغنجاوت مقورن. زعما ايتما د يستما، ياه، هاتي ترخا تغاراست اد. مثلا تعمر. ايس يخصا اد يعمر؟ قلت بهرا، اشكو را سول كيس نزايد. حب الملوك، ياه. شويس. را كيسنت تكاغ سنات تغنجاوين. سنات تغنجاوين. نيت الكلافوتي. ايوا. سمحي. كنت زيت، را سول تزايد. يات. اد زرغ ايس يكادا. يخصا اد نكادا باش اد كيس يلي مزيان. حب الملوك كسغ اس لعظم اللي يلان غ وكنس. بلا بركة ن ختاد. اور ينوي ولا والو؟ ولا اور ينوي. نعمر مزيان. يغ نزرا اور تعمر مزيان، كيس ن داغ نزايد يميك. سول زايدغ يميك ي ختا. باش اد قامان توصل، را د غلينت. را د غلينت، ياه. على كل حال، اشكو يفسوس، اور كيس، اقل لي كيس يلان خصوصا، اور يلي. زايدغ يميك. صافي. سول ختاد يميك سول. لان افران، كانت ن ف ياه، افران 160، 160، 160. ار يحما غيلاد. منشك ن لوقت ا حاجانو؟ مناص ن تساعت. مناص ن تساعت ايتما د يستما. اد اور تدوم س ماني، قامات ديدنغ. مناص ن تساعت، هاياغ ديدون. ايمزران نغ عزانين، تزري غيلاد مناص ن تساعت، الكلافوتي نغ را ينو. ياك ا حاجانو؟ ياه، مناص ن تساعت. يبايان اوكان غ اللون. نكني را نيسان ايس ينوا غ اللون نس يحمر. غوان نيت ار تينين يحمر، غايلي يغ يزكاغ. ليغ يزكاغ. نغ د يزكاغ، غايلي يغ يحمر. اييه، يزكاغ، غايلي يغ يحمر. تبارك الله فلام ا حاجانو. غيلاد تيمكيلين اد، نزرا كيسنت ايس كولو فولكينت. اللون نسنت يفولكي. تبارك الله فلام. غيكلي بدا نشبعات يميك ن تبسيل ديم. اد ناوي تبسيل. اييه. وادا غ را نسرس تيمكيلين اد، اشكو حمانت سول. نغاما سورية، تيمكيلين اد. نزر كيسنت ايس كولو فولكينت؟ نشيها. شوي. حتى التبسيل ار تلعب الدور بزاف. ياه، المهم، دارنغ يميك ن السوري يقاما. إيميت؟ اييه؟ حب الملوك. ايس يفولكي؟ ايس يفولكي؟ ياه. نصير صغار. بغيت. نعم، تبارك الله فلام. شوية. حتى دولا نتات، نزايد يميك. ماشي اد اسن نزدور الزيتون ان. ن حب الملوك. ياه، اشكو را د غالن ايس يكا الزيتون، ايس يكا الزيتون. تغزانت زعد، تغزانت. الزيتون يزكاغن. ياه، زوند الزيتون، والله بلا. ياه، صافي. غيكلي تزرام غيلاد، الحلوى نغ ن حب الملوك توجاد. سنا كيس تلا است يشتان، است يتارم، است تجرب إن شاء الله. التوفيق إن شاء الله الرحمن الرحيم. S tdusi nnun aytma d istma, iɣ darnun kra n tnnayin, aznat aɣ d s l'adresse email marranecassa@snrt.ma. Tanmmirt irɣan, ar twal yaḍnin iɣ t inna lbari taɛala. Imẓran ɛzzanin, ssalamu ɛlaykum.